Mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya mauvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya mauvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya mauvoo. Loie nĩwookie kwakwa, angwanĩsya kĩlũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ũtamwe. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. Ũtukũ kwakwa, syũmbe yakwa tiw'a mwĩĩ ũte na vinya. O nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me aleelu. Atwaa mũtomo, nĩmakomie na maendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie. Kana kamwe nĩkavikĩtw'e, nĩkanavikĩtw'e kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twakavaa Kĩtui. Maendee na witi, kakavĩte nako nĩkatũtw'e. Itho ya mauvoo. Yu tũivithũkĩiw'e kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũnwa asara nene. Yĩwaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ nthĩ ĩmwe. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Itho ya mauvoo. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya mauvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya mauvoo maitũ kũya kaũndĩnĩ ya Makueni. Twambĩlĩlya mauvoo maitũ kũya kaũndĩnĩ ya Makueni, vala ndongoi ya kyama kya Wiper, His Excellency Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ watwaĩĩsya ndambũka nthĩnĩ wa isio sya Emali, na vala eatĩanĩte na ndongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũvĩngani, vala maendeea na kwĩkũnĩa maleve. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka aiweta nĩwe wĩna ũtonyi wa kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte. Ndongoi ingĩ ila siatĩanĩte na Kalonzo nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya, Eugene Wamalwa, na mũtongoi wa kyama kya DP, Justin Muturi, nĩmaendee na ũkwata mbau ĩtambya ya Kalonzo kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ndongoi nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu ya Kalonzo ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩsyaendee na ũkwatĩana na ene nthĩ, na vala ene nthĩ matha kũmakũnĩa kura ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu, amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni Susan Ndunge Kiamba, nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩ kana Kalonzo akosa ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ũnyuvanĩnĩ ũsu mũnene ũkĩte. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu nĩwaweta ena wĩkwatyo na ndena nzika kana nĩwe ũkwĩthĩwa e mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩno ya Kenya. Ũũ nĩ ũndũ maũndũ meilye nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu isionĩ isu sya Emali kũya kaũndĩnĩ ya Makueni. Maitũ, mbĩthukĩĩsyei. Nĩkũkie. Saini kwa, asyai nĩ kwakya. Kĩvĩla ĩtũkwĩnũkya. Ala kwasya twĩmee vau kũvika Kasongo atoke. Ate kana mũndũ waũiwe na akimwa ne ngũsĩ. Mwĩkwona kĩvĩla kĩkwĩnũka? Inyu mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Lakini Mũkamba ĩsĩ wenda nyeki no vata wĩthaũe na kũthawa nyeki nĩ kila mmoja achukue kura. Mũsumbĩ wa thanthatũ, Matende, etawa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Nĩkyo kĩtumi mookie kũu maete maana elĩ. Mamũkenge, olikalau manatwaa ngasi, makatwaa mattress, na mwena wa maana elĩ, na mbozo iteũvya, nĩkenda mũte Kalonzo, keka ti Kalonzo, Mwengi Mutuse ndatwĩka MP. Tiw'o? Mwengi atonya ũngama vaa kauma ka Kalonzo ata. Nĩvatonyeka. I say one time. I say one time. Akamba ta mbaĩ yonthe nĩtwĩsĩ ite witũ. Ve mũndũ ũtesĩ ite witũ, Stephen Kalonzo, no nĩ atongoi Akamba. Aemeu nĩ maitũ te ethongi. Tavyai mũndũ ũla wĩ Mwengi Mutuse, Perry Mbaika, Winfred Mbai, Kaki, Kawaya. Ithyĩ tũyaĩle ũtewa. Tũyĩsa kwĩtĩkĩla kũtewa ethongi. Kalonzo nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩsĩla kwĩ President William Ruto aimwenda kũnengane livoti ya maovisa ma volisi ala mamina mavundĩsyo moo kũya Kiganjo. Kalonzo aiweta wosani ũsu ũnavathũlĩte amũika kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela Mativo nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. Kĩũteti ũla waendee Emali nĩwethĩwa enda Mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa ayumĩlya wandanĩ masyĩtwa ma andũ ala methĩwa mekĩwa ngovia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, kenda mamanyĩke kana manoosiwe kwa wĩananu kuma isionĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ ya Kenya. Tunataka orodha ya hao askari wanaofuzu leo Kiganjo, wote 6,000, tujue ni wangapi wametoka Makueni, wangapi wametoka Kitui, wangapi wametoka Taita Taveta, wangapi wametoka Kajiado, wangapi wametoka Kericho. Wakenya wanataka kujua habari, na tutajua, mtashangaa. Hiyo askari 6,000 ambao wamefuzu, huenda mkapata pengine 10 tu peke yake kutoka Makueni. Ũneeni wa Kalonzo nĩwethĩwa wakwatwa mbau nĩ Justin Muturi, ũla nĩ mũtongoi wa kyama kya Democratic Party, o ta ũu aikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DAP, ũla nĩ Eugene Wamalwa. Saa hizi, leo hii, wakati William Ruto anaenda kupatiana uniform, sijui nani alimwambia watu wanataka uniform. Kama vile kiongozi Stephen amesema, tunataka polisi wetu wafundishwe mambo ya haki za binadamu. Nataka niwakumbushe, karibu miaka 8 iliyopita, mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta. Tulibadilisha uniform, hata miaka 10 haijakwisha. I'm sure hiyo kandarasi amebadilisha uniform ili mwenyewe achukue hiyo pesa. Saa hizi polisi kama Wakenya wengine, payslip yao imefinywa, hakuna kitu imebaki. Sasa wewe Bwana Ruto, kubadilisha uniform ya polisi haibadilishi maisha yao. We want reforms in our police. We want it to be a police service. Ngesalukilitha ya maũvoo kuma Emali Makueni County nĩ nye Morris Mwongela wa Mativo. Ndambũka ĩsu ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka yauma isionĩ sya Emali, elekela ngalĩkonĩ sya Kimana kaundinĩ ya Kajiado, na kũmĩlĩkũlya kũla kũya Njukini kaundinĩ ya Taita Taveta. Ene nthĩ nĩmendana kwĩyumĩlya kwa wingĩ nthĩnĩ wa ndambũka ĩsu ya kĩsiasa kũkony'a ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa kĩsiasa wa 2027. President William Ruto nĩwaweta silikalĩ nĩtwaĩĩsye kĩthito kya kwaĩlya ũthũkũmi wa maovisa ma volisi vaa Kenya kĩthitonĩ kya kũmathangaasya ĩla me ũthũkũminĩ woo. Aineena kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya 149 kya kwĩkĩwa ngovia kwa makurutu ma mũvea wa volisi kĩla kyatwaiwe kĩmanyĩsyonĩ kya Kiganjo Police Training College kaundinĩ ya Nyeri, Ruto nĩwaweta kwa yu mũsaala wa mbee wa maovisa ma volisi ala nĩ ma kĩwango kya nthĩ wambatĩtw'e kwa kĩlungu kya 36 ĩũlũ wa 100. Ũyũ nĩ President William Ruto aineena kũkonia mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kyathĩnĩ kĩu kya 149 kya maovisa ma volisi. To our distinguished police officers. The government recognizes that performing policing or reforming policing cannot consist only of demanding more from our officers. We must also improve the conditions under which they live, work, and serve. We cannot demand professionalism, integrity, and sacrifice from our police officers while remaining indifferent to their remuneration, housing, healthcare, equipment, career progression, and psychological well-being. That is why we have progressively implemented the recommendations of the Presidential Task Force on Terms and Conditions of Service and the reform of the National Police Service, Kenya Prisons, and the National Youth Service. The three-phase review of police remuneration has now been completed. Entry-level basic pay for police constables has risen from 21,000 at the beginning of the review to 29,000, an increase of 36%. Kavindanĩ o kau, Ruto nĩwumany'a vanene syĩko sya kũtũmĩka kwa mbũlĩli vaa Kenya kũvalany'a mbũmbano sya ateti, vala waendee na kumya mwamũlo kwĩ maovisa ma volisi kũtwaĩsya ũkunĩkĩli na kũmekĩa mbĩnĩ ateti vamwe na mbũlĩli ila syĩthĩtwe iikwatĩkana iivalany'a mũuo wa mwene nthĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya. In recent months, we have witnessed growing concern about hired gangs and young people recruited, transported, and paid to disrupt political meetings, intimidate political opponents, and provoke violence. Let me be absolutely clear on this. Politically sponsored violence has no place in our democracy. The National Police Service and all our security agencies should therefore take firm, lawful, and impartial action against anyone who finances, organizes, incites, or perpetrates political violence. Athiani. Tũisonga na mbee, nĩ kana mũlati wa waki wa nyũmba sya silikalĩ sya thooa mũnini, ũla ũtwaĩwe kĩsionĩ kya Ngindu, kĩla kĩkũĩa kaũndĩnĩ ya Kitui, kwa yu ũvikĩte kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa 100, na vala silikalĩ ĩvanĩĩe kũminũkĩlya kwa ĩvinda ĩvũthũ yũkĩte. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendo wa Tova nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya Nĩ wa amwe ma atongoi vaa kaũntĩnĩ ya Kitui ũtambũkaa kĩsionĩ kĩla nyũmba isu syendee na kwakwa, kĩsionĩ kya kwa Ngindu kĩla kĩ vaa Kitui kya katĩ. Ĩtongoew'e nĩ mũkwatanĩthya wasya kĩthomanĩ ya Mũsumbĩ Boniface Mũsambi, vala ovisa ũla ũũngamĩe waki wa nyũmba isu David Malai waweta kana kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa 100 kya waki wa nyũmba isu nũmĩte na ũthela. Hapa vile mmesikia tunafanya 166 units, ambazo ziko na one room, two room, three room, affordable units. Pia tuko na amenities zingine ambazo tunaendelea kujenga hapa. Vile vile tuko na underground water tank ambapo itakuwa na capacity ama iko na capacity ya 500 cubic liters. Kwa sasa hivi, kiwango ambayo tumefikia kikazi ni 75%. Na tunatarajia ifikapo mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemalizia kazi. Nake mũkwatanĩthya wa syathĩ ĩvomanĩ ya Mũsumbĩ Boniface Mũsambi nĩwamenda ene nthĩ ma Kitui kya katĩ kwosa ĩvuso na kwĩyosea myanya nthĩnĩ wa nyũmba isu sya thooa mũnini ila vaa kaũntĩnĩ ya Kitui syĩkwakwa units 166. Kidogo kazi ilichelewa mapema mwaka huu, na according to them ni kwa sababu ya mvua nyingi ambayo ilikuwa inanyesha kila siku, ikatatiza kidogo, but they have assured me that kufikia end of November watakuwa wamemalizana na nyumba zenyewe. Kwa hivyo naalika watu wote wa Kitui Central watembee hapa kwa Ngindu Affordable Housing karibu na KEFRI, waje waone vile rais amefanya. Nyumba zimejengwa za bei nafuu. Imagine, utaona nyumba for as little as 650,000. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo, nũkae mũonza, no mũonza, Athiani FM. Kuma vaa kwa Ngindu, ĩla kĩlĩonĩ ũmbunge kya Kitui kya katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Kuma mwambĩĩo wa mbaĩ kwaĩ Athiani. Itho ya Mũkamba. Na nĩ mwĩthukĩĩsya, nĩendee na ũkũsondokela itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya wĩw'ĩle syatilikana ndatĩka 10 na Kũsala vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, ndiũsondokele ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kĩnene nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. MCA wa woti ya Masinga ya katĩ, Joshua Kĩilũ Mwonga, nĩwatũla mũtĩ ũkunĩkĩli mũthũku wa maovisa ma volisi ma Masinga kũkonea kĩkw'ũ kya mwaitũ ũmwe ũla ũkũũetwe ta woovoiwe e sokonĩ wa Kalundu Sub kaũndĩnĩ ya Masinga kwa nzĩa ite kũeleeka mweinĩ ũmwe mũvĩtu na kũyĩwa simũ vamwe na imwe sya ng'ombe syake. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Mũsango nĩũtũmbanĩsye livoti ĩsu kwa nzĩa ya ũliku. MCA Mwonga ĩneenea mathikonĩ aya nĩwaweta ũkunĩkĩli wa w'o wa ĩsa ũmanyĩka kũkũnĩa kĩkw'ũ kya mwaitũ ũsu. Aiweta ala mooyĩte ng'ombe sya mũtũtia ta malĩkilw'e kwa nzĩa ite kũeleeka. Na nĩendonee nũve mũsikalĩ ũla wĩtawa Morris, athi mũmũtavye aikomi. Namũkũlya Morris, nĩasya kĩveti kĩngĩ kyekwĩtwa ĩ? And where is circumstantial evidence? Simũ vaĩ, nũndũ simũ ya kĩveti kĩĩ ĩiaa, na yonthe yasyaĩwe tũkona mũndũ ũla waĩ vakuvĩ na kĩno. Isu ti ndeto sya w'o. Na investigation yĩkawa ata? Yĩkawa. Namo kĩveti kyake kĩekwĩtwa simũ yaendie va? Namo kĩveti kyake kĩekwĩtwa mũndũ ũla waĩ na ng'ombe masinda ndio kwatwa nĩkĩ? Nĩndwona maishanĩ makwa, kĩng'engyonete mbũi kana ng'ombe kĩnĩkaw'a. Na ĩndĩ waicoka vaũnga mũndũ ũla ũyĩ ũnũkw'ie. Na kũkũny'a ũteti, Mwonga nĩwatũla mũtĩ mũteti ũmwe ũla ũkwenda kĩvĩla kya ũngavana wa kaunti ya Masakũ kwa kyama kya UDA kwa kũneena ndeto sya kĩvũthya kũkũny'a wendi wake wa kwĩtya kĩvĩla kya ũmbunge wa Masinga. Ona mũndũ ũkwĩtya ũngavana, okĩla atĩ veka MCA ngwĩw'a kethĩwa kwenyu. Kekwenda kĩvĩla kya mwalyo kĩva? Kĩvĩla kya andũ ma Masinga ko kya mũndũ? Ko kyake? Nũkwenda kya mũsyĩ wa mũndũ? Kĩvĩla kya Masinga nĩ kya andũ ma kyaũ? Ma Masinga. Na makanenga ũla ũkwenda. Ai ngavana mũima ũkĩla asya, na wĩa wako nĩ kũtinda mathikoni. Nasaanĩw'a. Na no meũkũna moko. Atyu. Kwa w'o minione ũla ũkwĩtya kĩvĩla kya ũngavana. Ndakenda ũthengeanĩa na andũ. Kana nĩ atendi? Na nĩwĩsĩ nĩkalĩte nenyu myaka ĩsu mũnza kũĩte 15. Nũndũ wa mũyĩĩa ngalĩ ya nĩ kyaũ? Mũitana ngatana na kyaũ? Kuma Kalundu Masinga, kaũndĩnĩ Masakũ, livoti ĩthe ya Athiani, nĩtawa Joseph Mũsango. Athiani. Na nĩ mwĩthukĩĩsye kwa maũvoo ala matũvikĩa ma mbanga nĩ kana mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 65 kwambata kĩsionĩ kya Mbakĩnĩ kĩla kĩkĩlio mbunge kya Mwingĩ ũthulonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wa kũkongwa nĩ ngalĩ ya kĩmbene ĩla yumĩte ngalĩko sya matu yelekele mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kana mbanga ĩsu yĩkĩka vakuvĩ na kĩao kya ũsĩ wa Ngutani lelũnĩ mũnene wa kuma matu kũenda mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Kwatĩana na ngũsĩ sya ĩitho nĩ kana mũtumĩa ũsu eĩ na mota na elika lelũnĩ aumĩte mũsyĩ kwake, vala ngalĩ ĩsu yĩumĩte ngalĩko sya matu na ya mũkonga mũvaka atiwa nĩ thayũ wake. Mwĩĩ wake nĩwoswa nĩ maovisa ma volisi na watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya andũ ala akw'ũ sivitalĩnĩ wa Mwingĩ Level 4, vala nayo ngalĩ ĩla ya mũkonga yakusw'e na yatwawa kĩsesenĩ kya volisi kya Ngutani na ũkunĩkĩli mbee kũkũnĩa mbanga ĩsu nĩwambĩĩwe nĩ maovisa ma volisi. Ĩkavũka mũthina. Ikaũsya ũtũmbile kilonĩ ya Ngutani ikatwawa police station ya Tonyinje. Twakene ta 70 kĩndũ. Athiani FM. Mwĩthukĩĩsye mbĩtĩkĩlye nĩkĩngĩĩthele itho ya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya wĩoo syatilĩka ndatĩka 18. Kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM, nĩnĩtawa Justus Makau wa Kilonzo. Ĩthĩngĩ ya maũvoo ĩkwatwa mũthenyanĩ wa nĩ saa 12 sya kĩkoni wĩnake McDonald wa Matthew. Kwa oyu, tiwa nesa. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene.